جیکب آباد ءَ خسرہ ءِ نادراہی خطرناک حد ءَ شنگی۔ 1.5 سال ءِ معصوم زہرا ہما کہ گوستگی 15 روچ ءَ چہ زندگی ءُ موت ءِ کشمکش ءَ مبتلا بوتگ، علاج ءِ نیام ءَ بیران بیتگ۔ کہول مردم ءِ رد ءَ زہرا تشویشناک جاور ءَ پیسر ءَ سکھر چلڈرن اسپتال ءَ سر کنگ بیتگ۔ جیکب آباد ءَ خسرہ ءِ نادراہی خطرناک حد ءَ شنگی۔ 1.5 سال ءِ معصوم زہرا ہما کہ گوستگی 15 روچ ءَ چہ زندگی ءُ موت ءِ کشمکش ءَ مبتلا بوتگ، علاج ءِ نیام ءَ بیران بیتگ۔ کہول مردم ءِ رد ءَ زہرا تشویشناک جاور ءَ پیسر ءَ سکھر چلڈرن اسپتال ءَ سر کنگ بیتگ۔ جی بشیر، تفصیلات ءَ چہ آگاہ کن۔ جی بلکل، جیکب آباد ءَ ہم خسرہ موذی مرضا کہ استیں ودیک یک کہ استیں معصومیں گلائیں ڈولیں کہ استیں 1.5 سالہ کہ استیں زہرا جان کہ استیں گتہ۔ زہرا کہ استیں گوستگیں 15 روچاں کہ استیں جیکب آباد، جیکب آباد ءَ پدا کہ استیں ہمائی ءَ سکھرا ریفر کنگ بیثہ، سکھرا پدا کہ استیں وقتی کراچی ءَ ہم نجی ہاسپٹل ءَ ہم ہما کہ استیں وثی زندگی ءِ کہ استیں جنگ ہارائیں۔ تو ہمے وڑا کہ استیں جیکب آباد ہورا کھنو ڈسٹرکٹ ءِ جیکب آباد بی یا تعلقہ کہ استیں جیکب آباد ءِ گڑی کھیرو بی، ٹل بی، ہما اندازے کو صورتحال کہ استیں صحت ءِ کہ استیں جوائیں نہ، ہما اندازے آئے روز کہ استیں ہمے تریں کیس کہ استیں رونما پیش آغاں۔ جیکب آباد محکمہ صحت ہورا کھنو تا ہما کہ استیں انتہائی ناقص کارکردگی وجہائی کہ استیں تمام باز کہ استیں خطرناک صورتحال اختیار کھزو شوثی ایں۔ خسرہ وبا کہ استیں ہمائی روک دام خاطرا کہ استیں، ہمائی ویکسین کھنا خاطرا کہ استیں جوائیں وڑیں کوئی اقدامات نہ زیرغ وجہائی کہ استیں آئے روز کہ استیں گلائیں ڈولیں کہ استیں معصومیں چک کہ استیں ہما وثی کہ استیں زندگیاں کہ استیں گنوائینغاں۔ اے زہرا ءِ کہ استیں معصوم ءِ ہمائی کہ استیں خاندان ءِ دے ہمے مطالبہ ایں، ہمائی والدہ ایں، ہمائی پث ءِ دے ہمے مطالبہ ایں کہ حکومت ءَ ہر کپی جوائیں وڑیں کہ استیں اقداماتاں زیراں صحت ءِ خاطرا، تاکہ کہ استیں مئے چک کہ استیں بیران بیثہ شوثہ ہمے موذی مرضا ہم، اگاں کہ استیں کس دومی ءِ کہ استیں ہمے تریں کہ استیں معصومیں چک کہ استیں خسرہ ءِ شکار نہ بی۔ جی مدیا۔ باز باز منتوار۔